Туннэ куноелэн дышетӥсьлэсь сяна мукет сюресэз лёгон сярысь малпанэз но ӧй вал, дыр. Адӟем карымонэсь вал анаез но, со покчи классъёсысь нылъёслы но пиослы тодон-валан сётӥз, атаез но, со физкультураен дышетӥз. Соослэн пытьызыя ик мынӥзы куноелэн сузэръёсыз но. Дышетон удысын оглом ужам стажзы 170 ар. Туннэ куное Италмас школаысь удмурт кылъя дышетӥсь Татьяна Рысаева. Ӟечбуресь, Татьяна Леонидовна. Ӟечбуресь. Татьяна Леонидовна, школаын дышетскыкуды, ӵем-а басьтӥськоды вал кык? Одӥг пол басьтэме вань кык. Ньылетӥ классын сочинение суредъя гожъяно вал, «Заяц на дереве». Мон кытысь ке но со дась сочинение шедьтӥ, текст, и мон туж шумпотыса сое гожъя тетрадям. Но басьтӥ кык. Дышетӥсе, конечно, тышкаськиз, класс азьын ӧз тышкаськы, лушкем вераз, озьы пе больше эн кары ни шуса. Анай-атайды тӥляд дышетӥсьёс, сюриз анай-атайдылэсь? Соослы ӧз вера кадь со, уг тодӥськы ни соизэ. Но куинь басьтэмме ке но, начальной классын ай дышетӥсе мамалы вераз. Мамалы вераз, уг тодӥськы ни, то ли математикаен вал-а меда со куинь. Но ӧз тышкаськы мама. Мар тышкаськыса, мар басьтод пиналлэсь? Вераз, дасяськымтэд, дыр, шуса. Тӥ вообще малпаськиды-а, кин луоды? Малпаськи. Оло кин но луэме потэ вал. Пичи дыръям лавкачи но луэме потэ вал. Лавкаын выжмиськись но луэме потэ вал. Малы ке шуоно, отын конфетъёс, ведь эше мынам лавкачи луоз, мон лавкаын выжмисько. Озьы ми кенешим вал. Сыре школае мынэм берам. Школае мынэмлэсь азьло ай школаын шудӥськом вал. Апае, апайлэн эшъёсыз. Мон ученик вал, сыре мон бадӟымгес будӥ но, мон дышетӥсь луыны кутски, соос ӧз ни шудэ ни монэн, бадӟымгес вал ини соос. Сыре бадӟымгес классэ вуэм берам агроном но луэме потыны кутскиз. А дасэтӥ классын дышетскыкумы Казаньысь вузъёс тросэз тестирование ортчытӥзы, профориентационное тестирование, и мон, видимо, тупаськем инженерно-строительный институтэ. И мыным отысь гожтэт вуиз, ӧтиськом шуса. Мон соку тодӥ вал ини дышетӥсь луо шуса. Соку уже мон точно уже малпай ини, УдГУ-э пыро шуса, удмурт кылъя дышетӥсь луо шуса. Соин мон соослы нокыӵе но ответ ӧй гожты. Соос мыным нош ик гожтэт лэзизы, гожтэт гожтӥзы, малы уд гожтӥське шуса. Мон гожтӥ, мон рисованиез уг яратӥськы шуса. Соос мыным шуо: рисовать тыныд кулэ уз лу, черчениен ми юрттом. Сыре ректорзы гожтэт гожъян кутскиз ини, лично ачиз. Тани таӵе пе, тани заданиос луозы математикаен, экзаменэ лыктӥд ке, тани точно пе пырод ини, дышетӥсь луэмед ке потэ, ми тонэ техникумъёсы дышетӥсе дасялом шуса. Но Казаньын соку туж кышкыт югдур вал. Казаньын дышетӥськись студентъёс но бертылса арнян-арнян гуртазы уло вал. Соин анае-атае но мын но ӧз шуэ, эн но ӧз шуэ. Но мон малпай вал бере ни Ижевске УдГУ-э пыро шуса, татын матынгес. Соин ик УдГУ-э ик мынӥ Ижевске. А маин герӟаськем вал со югдур Казаньын? Отын соку группировкаос вал. Уг но тодӥськы ни али, кыӵе группировкаос. Ну, сыӵе 80 аръёсын пумазыгес. Как раз 89 ар. И, видимо, вузъёсын дышетскисьёс уг тырмо вал бере, озьы соос тестирование ортчытъяса. Классысьтымы мон гинэ ӧй, одӥг пияш тоже однокласснике отчы ик ӧтемын вал. Со тоже, тон ке ӧд мыны, мон огнам уг мыны шуиз. Кыкез милям ветеринарной академие, соку институт вал ай, шедизы вал тоже тестирование, но соос но отчы ӧз мынэ. Тӥ Агрыз ёросысь? Мон Агрыз ёросысь, Сарсак-Омга гуртысь. Соин ик тӥледлы вуо вал ӧтёнъёс Казаньысь? О-о, о-о, но милемлы Казань со туж кыдёкын потэ вал соку ай. Ижевск татын матын, ми асьмемыз Удмуртиын улӥськом, кураськом вал, дыр, соку. Сыӵе вераськон но кылӥськылӥз, уг лэзё вал удмурт вузъёсын дышетскыны шуса. Вал, видимо, мынам тоже кылэме вань. Вылэм, видимо, но ӧз пумитъяське. Пыри экзамен, шугенгес ик сётӥ, конечно, ми удмурт кылэз школаын рос-прос ӧм дышетэ. Сыӵе программая мур ӧм дышетэ удмурт кылэз. Вераськыны быгатӥсько вал. Ну, милям асьме вераськонмы, диалектмы отын ведь мукетгес, литературнойлэсь висъяськегес. Но «Молот» журнал кури мон выписывать карыны анай-атайме, соос мыным «Молот» журнал выписать каро вал, лыдӟисько вал мон со «Молот» журналэз, и мыным сюриз Иван Васильевич Таракановлэн кудӥз ке но ужез удмурт кылъёс сярысь. И мыным со туж тунсыко потӥз, и мынам азьланяз но дышетэме потӥз, ужме, улонме герӟаме потӥз удмурт кылэн. Иван Васильевич Тараканов уката ик мынам земляке, мынам атае Бавлинский районысь, Иван Васильевич Тараканов тоже Бавлинский районысь. Вир кыскиз, видимо. Кыӵе со будыны дышетӥсьёслэн семьязы? Анай но дышетӥсь, о-о, атай но дышетӥсь. Ну, ми со семьяын вордӥськемын, будэмын бере, озьы ик улоно, озьы ик дышетӥськоно, озьы ик будоно кожамы ини ми. Пинал дышетӥсьёс школае лыкто ке, соос ми доры весь кунае ветло вал, милям анай-атайёсмы эшъясько вал соос. Ну, может быть, али мон тани малпасько ни, валасько, ӧжытгес милемлы, может, дырзэс висъян быгато вал соос. Малы ке шуоно, ну, что али, что соку, ведь куронъёс сыӵе вал, дышетӥсь быдэс нунал школаын. Атаймы милям физкультура урокъёс сяна секциос нуэ вал ай, ӝыт 8 частэк доры уг берты вал. Мама школаын сокем ай ужа но, ужаз, продлёнка но вал. Солэн Шергуртысь, Терсэысь пиналъёс ветло вал. И дэри куазен, тулыс, сӥзьыл соосыз жаляса, со ачиз отчы мынэ вал дышетыны. Пыдын мынэ вал, отын анай-атайёс шедьто вал кабинет, и со отын дышетэ вал соосыз. Сэре озьы ик кылдӥз отчы филиал. Школамылэн филиалэз, начальный классъёс, Терсэйёс отын дышетӥськизы. А так ваё вал соосыз автобусэн, соос пе вуо, пыдъёссы, сапожкиоссы копак дэриесь, йырысен пыдозь пе асьсэос но дэриесь, автобусысь школае тубытозязы, асфальт ӧй вал али, кыдёкегес мыноно вал автобусысь. Школа доры ик уг вай вал. Мон пе соосыз миськыса, ӝыны нуналэ мынам быре, шуэ вал. Соин ик со, мон пе лучше ачим отчы ветло. Со сьӧры сэрен нош ик мукет дышетӥсьёс ветлыны куськизы, озьы филиал кылдӥз. Озьы соос ужазы, и мар ми сое адӟиськом вал 7 часозь, 7 часын гинэ ӝыт. А кинлэн куронъёсыз бадӟымгес вал, анайдылэн яке атайдылэн? Атаймылэн куронъёсыз бадӟымгес вал, дыр, со больше школаын улэ вал. Ну, со одӥг-ог журналъёсыз учкылэ вал, весь уг учкылы вал со журналъёсыз, одӥг-ог учкылэ. Ага, тани ньыльёсыд трос луыллям ини, секцие уд ветлыны ай. Киное уд ветлыны ай. Вот. Ну, мон отличница ӧй вал ноку но. Отличница мон ӧй вал, но ньыльёс понна но озьы тӥни. А куиньёс басьтӥд ке, вообще секцие ветлыны уз лэзьы, а ми секцие ветлыны туж яратӥськом вал. Баскетбол, баскетболъя секцие. Тӥляд атайды быдэс улонзэ ужаз физкультура дышетӥсен. Али со пенсиын ни, мон тодӥсько, солэн нимыныз кубок ортче. О-о, али со пенсиын ни, сое легендарный педагог шуо, легендарный учитель шуо. Со школаын ужаны кутскиз 67-тӥ арын. 1967-тӥ арын. Солэсь азьло со вуылӥз практикае, Бугульмаын педтехникумын дышетскыкыз, со практикае келяллям Омга школае, со дышетскиз трудэн дышетӥсьлы. Но физкультурае дышетӥсьсы вылымтэ Омга школаын, но сое физкультура нуыны сётӥллям. Школа пулэсь вылэм ай, соку мон со школаез, ну, тодӥсько ай, вал ай со зданиез. Пулэсь школа вал али, спортзалэз ӧй вал, конечно, солэн, со коридоре ик пе баскетбольной корзина ошиз, и отын перемена дыръя баскетбол шудӥллям ини старшеклассникъёс но, ваньмыз но. Со дырысен тӥни баскетбол шудон, физкультураез яратон Омга школаын, наверно, кутскиз. Сэре 67-тӥ арын со уже егит дышетӥсь луыса, Омга школае лыктӥз ини, практика ортчем школаяз ик. Татын ик тодматскиз вуоно кузпалыныз, милям мамаенымы, мамамы соку дышетӥське вал ай. Ӧвӧл, со практикаын дыръяз, мама дышетӥське вал ай 11-тӥ классын. Соос 11 ар дышетӥськемын, экспериментальной со. А сэре ужаны лыктэм бераз мама дышетӥсьын ужа вал ини школаын, пионервожатыен школазэ быдтэм бераз. Озьы соос тодматскыса матэгес, озьы кузпалъяськизы. Туж тунсыко история. Ну, о-о. Со туж строгий дышетӥсь вал. Туж со строгий, туж солэн куронъёсыз чурытэсь вал. Но ярато вал сое пиналъёс. Урокъёссэ но ярато вал, и секцие но ветлыны ярато вал, баскетбол, волейбол секцие, куасэн бызьылонъя соревнованиос тоже ортчытъясько вал, но районын милям поръёс вань, со поръёс золгес куасэн бызьыло бере, милемлы, удмуртъёслы, но бигеръёслы инты уг кыльы ни вал. А кызьы озьы? Вот поръёс выносливыйгес. Можно шуыны сое учитель-новатор вал шуса, экспериментатор. Мон 9-тӥ, 10-тӥ классын дышетскыкым, милям физкультурамы вал котькуд нунал. Куинетӥ урок милям физкультура вал, классэз ӵош карса. Со огшоры гинэ ми занятиос уг ортчыты вал со. Средае, котькуд средае со пульсмес мерта вал, нагрузкаен, нагрузкатэк. Котькудмылы тетрадез солэн вал, со тетраде гожъя вал со. Пульс нормальный ке, значит, нагрузкаез можно будэтыны. Пульс марымгес ке, ӵемгес, ӵемгес ке, то нагрузкаез пичиятыны, капчиятыны. А быдэс школа соку потэ вал, куинетӥ урок дыръя, урок здоровья вал, быдэс школа потэ вал ульчае, кин шудэ, кин просто прогулкае потэ вал. Вань дышетӥсьёс, вань пиналъёс. Армие мыно ке пиос, особенно армие мыныса, соослэн шӧдӥське вал, что соос мукетгес, мукет пиналъёслэсь, мукет пиослэсь соос мукетгес шуса. Армиысь бертса, обязательно в первую очередь соос лыкто вал милям папамы доры, тау карса. Адямиос, пе, подтягиваться но карыны уг быгато, ми, пе, ваньзэ быгатӥськом шуса. И соин ик, наверно, аслаз дышетӥсьлы тау карса, школаын 5 ар ини тани ортче Кубок Фёдорыча волейбол соревнованиос. Тӥляд огъя ужам ужды дышетон удысын. 170 ар. Ну, 200 пала но луиз дыр ини табере. Али дышетӥсь луыны со же кыӵе чидан, кужым кулэ. Ну, хоть куддыр чидан но, кужым но кулэ. Просто али мукетгес югдур, мукетгес улон, али секытгес ужаны ни пиналъёсын, анай-атайёсын. Анай-атайёслэн али дышетӥсьлы куронъёссы, именно кызьы законын гожтэмын, услуги ведь образовательные. Вот озьы ик соослэн но отношенизы. И али пиналъёс, тани чакласько ке, кык басьтыны соослы, ну, норма. Малы ке шуоно, анай-атайёссы, мон малпасько, уг куро-а, мар-а соослэсь, куронъёс уг пукто-а соос азе сыӵе. Малы тынад кык, уд дышетскиськы, соослы уг шуо соос, дышетӥсь доры мыно. Малы мынам пиелэн, нылылэн та предметъя кык шуса. Ответственностьсэс, мар-а, соос кушто дышетӥсь вылэ. Соин секыт. Ну, вань соос пӧлын ик умой анай-атайёс но вань. Кудъёсыз сюлмасько, школа понна но сюлмасько, дышетӥсьлы но юрттӥсько, валало. Пиналзылэн со проблемаез шуса. Со но кызьы но услуга ӧвӧл. Бен, конечно, со услуга ӧвӧл. Ӧвӧл. Со же творческий уж. Дышетӥсьлэн ужез со творческий уж. Ответственность, конечно, бадӟым дышетӥсьлэн. Пиналэз будэтоно. Первый классысен ик кутскыса, 11-тӥ классысь потэм пинал, конечно, со кыӵе со луоз. Ну, уг шу, что 50 процентэз, но 70 процентэз, конечно, со дышетӥсьлэн, школалэн дышетэмез, ужамез. Ну, кылемез анай-атайлэн. Татьяна Леонидовна, тӥ ноку но ӧд жалялэ удмурт кылэз быриды шуса предметлы дышетон, дышетыны? Ӧй, удмурт кылэз дышетыны мон кутски ужаны, удмурт кылъя дышетӥсь луса ужаны кутски мон, наверно, 2000-тӥ арын, 2001-тӥ арын. Отчыозь мон школаын секретарь но вал, кема ужатэк но пуки, пиме садике сётыны жаляса. Малы мон сое, нылпи вайыны, малы мон сое кинлы ке но воспитатьтыны сёто шуса. До того жаляса. И ачим куинь, ньыль арес почти тырме вал ини, соку мон садике сётӥ, школае ужаны куриськи, шуизы, милям, пе, пока секретарьмы ӧвӧл, секретарен ужалод-а, ужало, шуи. Собере директормы со шуиз: давай, пе, тон басьтод группа садикысь, удмурт кылын, пе, дышетод соосыз, и соосын ӵош ик, пе, школае лыктод. Со куспын секретарез декрете кошкиз. Мон секретаре кылӥ, собере декрете друг за другом кошки, нылме но, ещё пичи пиме но вайи на ай. Собере дышетсконме быдтӥ ай, дышетсконэ но палэсмиз вал мынам, дышетсконме йылпумъяса, мон, мыным со удмурт класс сётӥз ини. Но милям пиналъёс отын ӟучомемын вал. Секыт вал дыр ужаны. Секыт вал. Мон сыӵе проблема Удмуртиын вань шуса вообще уг тодӥськы вал. Ми улӥськом но улӥськом, бигерын удмурт сямен вераськиськом, ум но малпаськиське, мукет мурт кылын вераськыны но луэ шуса, что удмурт кылэз куттэк но луэ улонын шуса. Со сярысь ум но малпаськиське вал, вераськиськом но вераськиськом гуртын. Классамы бигеръёс но, удмуртъёс но вал, бигеръёс бигер сямен, удмуртъёс удмурт сямен, бигеръёс ма удмурт сямен но вераськыны дышетско вал милесьтым. Ми малы ке но ум дышетскиське бигер сямен вераськыны. Но Удмуртие вуэм берам мон, конечно, пайми. Удмуртъёс ӟучомо шуса. Собере школаын ужаны кутскем берам, конечно, валай. А нокыӵе методичкаос но ӧй вал ай, нокыӵе учебникъёс но ӧй вал ай. Журавлёвалэн собере «Анай кылыз» потӥз ини, али, конечно, вань. УМК быдэсак вань. «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» программая. А нош анай-атайёс, пиналъёс, вот со удмурт класс куке усьтӥды, удмурт кылын дышетыны кутскиды, мар шуизы соку? Мынӥзы. Мынӥзы, удмурт классэ сёто вал, удмурт классэз луэ вал усьтыны пичи лыдъем, пичи классъёс вал со. 10 адямиозь можно вал, анай-атайёс со понна но сётӥзы. Собере одӥг вакытэ милям вообще удмурт классэ конкурс но вал школаямы. Басьтылыны кутским ини со классэ удмурт сямен валасьёссэгес. Анай-атайёс удмурт мед луозы шуса. Али уг пумитъясько анай-атайёс. Класс усьтӥм, тани туэ «Италмас» школаын усьтӥм удмурт класс. Нырысетӥ классын соослэн учебной планазы пыртэмын удмурт кыл. Ньыль класс милям, нырысетӥ классъёсмы ньыль класс, соос пӧлысез одӥгез удмурт класс. Удмуртэз дышето. Ну, со сяна вань милям удмурт кылэз дышетӥсь классъёсмы милям вань. Соосызлэн, конечно, учебной планэ пыртэмын ӧвӧл удмурт кылзы, внеурочка, факультатив, но дышето. Сизьыметӥ но, тямысэтӥ но классын вань удмурт классъёсмы. Тӥ ӵем-а пуктӥськоды кык нылпиослы? Удмурт кылын уг. Ӟуч кылъя пуктӥсько. Малы озьы? Ну, ӟуч кылъя отын уже требованиос но мукетгес. Норматив но вань, критерий оценивания но вань. Пуктӥсько, жалясько, но пуктӥсько. Кудӥз-огезлы пуктэм но уг поты, со кыкез тодӥськод, что со пайдаез но уз лу, со кык пуктыса, ведь. Кудӥз-огезлы случайно но кык басьтэ ке, пуктӥсько. Но собере тупатыны-то сётӥськом ини, конечно. Ми тоже ӟуч кылъя дышетӥсьёс, мон ӟуч кылэз но дышетӥсько бере, ӟуч кылъя дышетӥсьёслэн ведь ОГЭ, ЕГЭ тоже милям. Собере кызьы сдатьтозы экзамензэс шуиськом. Ну вот со ОГЭ, ЕГЭ, со куронъёс ведь нылпиослы гинэ ӧвӧл, дышетӥсьёслы но. Дышетӥсьёслы но, конечно, дышетӥсьёслы но. Уд изиське-а уйзэ? Нылпиос экзамен сдатьтон азьын. Уг, азьазы но, беразы но, пока результатъёсыз ум тодӥське. Да. Ну, пиналъёслы но со стресс, конечно. Особенно укмысэтӥ классын. Соос рос-прос валаса уг вутто на али, мар со сыӵе экзамен, ОГЭ, конечно, со. Ну, не знаю, умой луоз-а, уз-а, верай ке мон али, ведь со кулэтэм экзамен, конечно, укмысэтӥ классын шуса. Укмысэтӥ класс бере пиналлы, кудӥзлы-огезлы кошконо училищеын, профессия басьтоно. А ми солэсь азьлань улонзэ, сюрессэ пытсаськом. ОГЭ-ын экзамен сдать-тыны уг быгаты ке, со нокытчы но пырыны уг быгаты ни. 11 класс бере пиналъёс мыно ини соос валаса, 11-тӥ классэ, тодо ини, соослы балл набрать-тоно шуса, кытчы соос дышетскыны пырозы азьланяз, соос сое тодо ини. Соин ик соосын капчигес ужаны но, соос уже, соослэн мотивациязы но вань ини. Тыршоно ини соос. А укмысэтӥ классъёс уг валало на ай. Соослэн ай возрастсы сыӵе. Вот тани тыршиськоды, уд дӥсяське. Экзамен азьын но, экзамен бере но. Котькудӥз, озьы бере, котькудӥз нылпи тӥляд асьтэлы нылпиды кадь. Котькудӥз понна сюлмаськоно, котькудӥз понна сюлмаськоно. Озьы. Особенно кин лябгес дышетске, соос понна больше сюлмаськиськод. Соослы больше юрттыны тыршиськод. Котькудӥз школаысь потэм беразы но сюлмаськиськом ай ми соос понна. Кин луизы, кытчы пыризы, дышетскыны пырыны быгато ке, шумпотӥськом, дышетсконзэс быдто ке, шумпотӥськом, семья кылдыто ке, шумпотӥськом. Сюлэм вӧсь луэ, куке пиналлэн улоназ маиз ке уг ке пӧрмы, азьлань улоназ. Всё равно город вӧзын ке но, ми гуртын ук. Син азямы соос, анай-атайёссы но син азямы. Юалляськиськом но. Кудбыдӟа дышетӥсьлэн сюлмыз луыны кулэ ваньзэ сое тэрытыны? Вот, наверно, бадӟым луыны кулэ. Ну, наверно, пичи сюлэм адямиос школае уз мынэ. Нылпиосты ӧз вералэ-а, милемлы саклык ӧжыт висъяськоды шуса? Ӧз, мон тырши соослы саклык висъяны. Но ми же будӥм бабаен, бабамы вал милям, милям гуртмы пытсаськыса ӧз ул. Анай-атаен но ми ӝыт вераськиськом вал, конечно, со воксё ми куштэмын ӧй вал. Но мон сое чакласа, сое адӟем карыса, наверно, уже аслам пиналъёсылы саклык висъяны тырши. И тыршисько но. Мынам куддыръя кӧты но ӝож луэ вал, гуртэ бертӥсько, а мама ужын. Ну, тодӥсько мон со ужын шуса ведь. Ну, со гуртын мед луоз кадь потэ соку. Сыӵе вот вожан вал дыр со, и али пиналъёсы мынам кыкез сьӧрлэн дышетскизы но, ужало но ни. Соос берто ке, мон гуртын луыны тыршисько. А нош нылпиосты тӥлесьтыд, тӥляд пытьыдъя мынӥзы-а? Нылмы дышетӥсь, со крезьгуръя школаез татын йылпумъяз, крезьгуръя училищеез татын ик йылпумъяз, собере Саратове консерваторие пыриз. Консерваториын дышетскыкыз ик куинетӥ курсын школае сое ужаны ӧтизы, музыкальной школае. Со отчы ик ужаны кылиз, али магистратураын дышетске. Уже. Кыдёкын нылды? Кыдёкын, садикын но ужа, школаын но ужа. Вот, нылмы и кенмы. Бадӟым пимылэн кышноез, кенмы дышетӥсь, Изгуртын начальной классъёсын дышетэ. Анастасия Рысаева, со тӥляд нылды. Пушнер. Пушнер. Проект. Со. Вот кызьы дунъяськоды вот со творчествоез но? Ну вот палэнын же уд улӥське, тӥ палэнын уд кылиське. Палэнын ум кылиське, ум. Ну, со, кызьы, визь-кенеш куре милесьтым. Со удмурт сямен вераське, ну, кызьы, на бытовом уровне гинэ вераське, лыдӟыса трос уг вала со. Кылбуръёс но со сыӵе быръе, Шумиловалэсь ведь, Шиховалэсь. Соослэн же кылбуръёссы шугесь, сыӵе секытэсь. Берыкты, мама, мар сярысь та кылбур? Берыктӥсько, собере со крезьгур гожтэ. И ачиз собере кырӟа. Ну, конечно, палэнын ум кылиське. Кельше-а? Кельше, кельше. Со кыӵе ке но выль, выль ӧр, выль направление. Солэн сыӵе мылкыдыз ӝутӥськиз крезьгуръя училищеын дышетскыкыз, ӧвӧл, школаын дышетскыкыз ай, со Шундыкаре ветлӥз. Вот Шундыкар солы инъет сётӥз эстрадаен. Марина Галичанина соосын ужаз. Собере со крезьгуръя училищеын дышетскыкыз дышетӥсезлы вератэк концертъёсы ветлэ вал, медаз, пе, тоды мон кырӟаны кытчы ке но ветлӥсько шуса. Лушкемен, домраен шудэ бере ачиз. Собере консерваторие кошкем бераз ини. Ну, училищеын дышетскыкыз соос тӥни кылдытӥзы пиосын «Писпу» группа. «Писпу» группа со, соку туж тунсыко вал со ведь, рок-группа, кырӟазы но, клипсы но соослэн потӥз. Собере консерваторие кошкем бераз альбомез потӥз. Но малы ке но сыӵе псевдоним со аслыз басьтӥз, Пушнер. А ми ӧм валалэ, малызэ. Ӧд юалэ, малызэ? Юай. Ну, просто яраз, шуиз. Ну, наверно, пуш дуннезэ возьматэ. Пушнер, эн исалэ монэ, шуэ дыр. О, дыр. А удмурт кылын нылпиосты верасько? Верасько. Рос-прос вераське Игорьмы, бадӟынэз пимы, со али дышетӥське удмурт факультетын, УдГУын, удмурт-англи кыллы дышетӥське, ньылетӥ курсын ини. Ну, солэсь азьло со дышетскемез, православной духовной училищеез быдтӥз, семинариез быдтӥз, али ужа Удмурт епархилэн пресс-службаяз и Александр Невский нимо черкын диаконэн служитэ. Удмурт сямен со рос-прос вераське. Кыӵе пӧртэм сюресъёс быръемын нылпиосыныды? Пӧртэм, пӧртэм и валантэм, милемлы валантэм. Бадӟынэз духовной направление быръиз, нылмы крезьгур направление быръиз, ми асьмеос музыкальной ӧвӧл. Но милям мамамы кырӟась. Мамамылэн со инъетэз, шуо, мама, шуод-а, мар-а. Пичиез ветеринарный врач. Туэ йылпумъяз, ужа Йошкар-Олаын. Сыӵе, и одӥгезлы но ми дышетскыкузы юрттӥськыны ум быгатэ. Оло нош оскон, осконды вал семьяын, может, отысь со потэмын? Кыӵе оскон вал мынам? Егит семья. Ӧй вал. И вот пимылэн малы ке но, ну, Инмар вуттӥз ини сое со сюресэ, тау шуисько, умоен со отчы вуиз шуса. Хоть кыӵе ведь сюрес луэ черке вуонлэн. 14 арес тырмиз но со шуиз, мон черке ветло. Сокуин азьланьтӥз. Дышетон но удысын ик берытскыса, уд жадиське уждылэсь? Уг. Котькуд нунал, котькуд ар. Со программая ик, со темая ик, озьы ик. Озьы ик, со темая ик, со уроке ик мынӥськод, со сярысь ик вераськод, но пиналъёс-то мукет. Мукет пиналъёс, мукет юанъёс. Мукет реакцизы ни, и мон тоже, тунсыко потэ чакланы. Тани та урокез озьы сётӥ вал кылем арын, ведь туэ тосыныз ортчоз-а меда шуса. Куддыръя умойгес но ортче, а куддыръя уже соослы тунсыко уг поты ни со. Дубровскиез но лыдӟиськод но, кыӵе впечатлениосты шуиськод но, ой, кутско вал ини вераны: да это несправедливо, да почему это так поступила. Туэ юасько но, нормально, шуо. Озьы кулэ. О-о. И вас ничего не возмутило, шуисько но, нет, шуо. Татьяна Леонидовна, малы тӥ кошкиды директорысь? Тӥ же вал директор. Мон вал куняр директор. Ну, мон сыӵе секыт аръёсы вал директор. Наверно, мынам ресурсэ быриз куняр ӵоже, куняр куспын. Школаямы сыӵе шудтэм учыр луиз, пиналъёс столовыйын отравиться каризы, директормылы кошконо луиз соизлы, ведь хотя солэн янгышез ке но отын ӧй вал. Но директор за всё отвечает, шуо. И мон завучын ужасько вал бере, мон вылэ ваньмыз со уж кылиз. И санэпидстанциостӥ, Роспотребнадзоръёстӥ, судъёстӥ, ваньмыз ветлон мон вылэ кылиз, соин ресурсэ мынам ӵаляк быриз. И мон шӧдӥ ни аслэсьтым азгынмемме, что мон школалы пайда вайыны уг быгаты ни, тазьы ужай ке шуса. Мон кошки. Тӥледлы статус кулэ ӧвӧл. Ӧвӧл, ӧвӧл. Если со мынам ӧвӧл ке, дак. Со прямо мынам, мон отын пӧзьысал, ужасал ке. Может, и ужасал, со мыным кулэ луысал ке. Ну, кулэ дыръяз мон школаез поддержатьтӥ, кулэ вал. Кинлы ке но со ужез нуыны, соку мон ужай, собере тырмоз, шуи. Туж бадӟым тау тӥледлы, Татьяна Леонидовна, ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Туж бадӟым тау ӧтемды понна. Йылпумъяськиз «Эшшо одӥгез» программа. Нош арня ортчыса котьку сямен ик та студие лыктоз но ачиз сярысь вералоз мукетыз куно. Озьы бере пумиськытозь, ӟеч луэ.